Thank God say I see you. Na so. You wetin I say make I ask you. How much you dey collect for rent? Like one room, one bedroom flat. For my house? For your house. Before, I dey collect 2,000. And they never leave you. But since wey this cashless policy dey involved, cement cost everything. I dey collect, face me I slap you, that's one room, 4,500 now. A room and parlour, 70,000 every year. But wetin be the reaction of your tenant? Because this thing don. A beggar has no choice. It's either you pay or you pack out. If you pack out, I go increase the money, collect agent and agreement. Chicken. Well, packing out is not the best option now, because sometimes you can pack out now, the rooms remain vacant there. I go use them go to sleep. There is no empty room in my own house. No problem, man. Now. Hey! Oh. Country don hard. Chukwudi, what happened to your face like this? Sir, na that place wey I go play song for that boy. Anthony, the one wey dey service, wey dey 30 years, wey don finish school, wey die for accident. Wetin happen wey make dem beat you? Na music wey I play for them na make dem beat. Fight for there. Nobody fight, na me dem beat. No single fight for them. Wetin happen? Na this song wey I play for them, as e dey pain them, e dey sweet us. Hey! Now I play for them, they come carry. As e dey pain them, e dey sweet us. Think say e dey wise. Na my own go dey. Some person wey never ripe die. 32 years. Youth, see all my face. Corper, die fast death, you go there. As e dey pain. Say those people no get knife for there. They suppose cut your head now. Why? Eh? Na my own go dey different. Why the oga, e no good now. How many times we dey tell you before you know that Nigeria is not us? Oga, make we discuss wetin we dey talk, abeg. No worry, no more. Ịchọ nkụwasị anya akụwasị. Ịchọ nkụwasị anya akụwasị. Hey, my people, better thing don land for our country, eh? Anywhere where you dey, where you dey watch us, always dey glued with the Trust Point TV. Na there you go secure happiness, secure joy, eh? Comedy dey there. Wetin dey call am? Suspense dey. You go watch comedies, everything wey you need. Trust Point. Na baba. Oya, kó wá sẹ́yìn, kó wá sẹ́yìn, kó wá sẹ́yìn. Ṣé you dey hear am so? Abi you wan tell me say you no like am, eh? Àwọn agbẹ́ food jare. Una go like am. Like, click, comment, share. In fact, everything wey you go do, subscribe. Wait. Like, subscribe, comment, share am. You no tell say you no like am. Trust Point TV.